وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. صدق الله العظيم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hadirin hadirat jemaah masturat, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Anne alloa, iami antu niakki nasare hidayah Allata'ala untu' lambajiki tappa' siagang amalatta. Maka paralluki sukkuru' siagang ammuji ri Allata'ala, nasaba' kasukkuranna se're tau baine yareka buru'ne, sala se'rei pannambai tappa' ri batangkalia. Kemudian le'baki sukkuru', teai tongki lanre tuli rampe salawat mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jemaah masturat, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Lalang tallasatta anne, kipahanji angkanaya perkara kaminang penting diusahakan nikaresoi, tena maninjo ara tumpokanna, iami antu perkara hidayah. Anne hidayah ka'jalaki, saking ka'jala'na anjo nikanaya hidayah, sanggenna nakana Nabita, se'remo tau mallaki hidayah ri batangkalenna. Maka anjo se'rea tau, buru'ne yareka baine, la'bi mala'biriki daripada yang ngaseng-ngasenna tau kafirika. Nasaba' pada hakikatnya orang kafir itu, dia numpang saja kepada hamba yang beriman laki-laki dan wanita. Karena ruhnya dunia ini adalah agama. Jadi, kapang tenamo nitau beragama, maka ancuru'mi linoa. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hadirin yang mulia, anne wattua la'lampaki kareso hidayah. Nasaba' anjo nikanaya hidayah takkulle nigappa punna tena mujahada. Lino bawang punna nipikkirija anre nikaresoi takkulle nigappa. Apalagi nikana perkara agama, perkara tena nacini' mata. Maka dalam ayat Al-Quran Allah firmankan, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Inaimo tojeng-tojeng. Jadi, persyaratan nasareta ri Allata'ala tojeng-tojeng paki. Inai tojeng-tojeng baine buru'ne, "Lanahdiyannahum subulana." Maka nakke janji nakana Allata'ala kusarei timunganna hidayah, arungang malambusu' untu' anggaukang parenta. Jemaah dimuliakan oleh Allah, biasami kilangngere angkanaya punna bicara dakwaki siagang ibadah bedai. Punna ibadaja taua kigaukang, se'reji kabajikanta nia' ri batangkalia napilemi Allata'ala ibadah, assambayang, appuasa, sakka', haji. Tetapi punna bicara dakwaki, tena nase'reja pa kabajikanta nacini' Allata'ala nampa napileki. Tetapi se'rea tau nipile dakwa korban ri jalanna Allah baine yareka buru'ne, ping 70 anjo sumpadeng kabajikang nacinika Allata'ala ri batangkalia, nampa niakki napile. Nasaba' anne usaha dakwaya usaha pilihan. Teai usaha pakkalumanynyangang, kammaji kapang usaha pakkalumanynyangang ni dakwaya ngasenna tau kalumanynyanga assulu' ngasengi. Teai tongi usaha kacanggerang, kammaji kapang nikana usaha kacanggerang anne jama-jamanga ngasenna tau canggereka assulu' ngasengi. Kamma tompa nikana tau longganga mange. Teai nikana usaha kelonggaran, kapang nikana usaha kelonggaran anne dakwaya ngasenna tau longganga battu ri katallasanna assulu' ngasengi. Tetapi usaha dakwah ini usaha pilihan. Siapa yang sungguh-sungguh, nia' sipa'-sipa' baji'na nacini' Allata'ala, maka nipilei. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lalang perjalananta anne penuh dengan adab, penuh dengan arahan atau rumus-rumus. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika jemaah diberangkatkan, senantiasa diberikan bayan hidayah yang dikatakan usul-usul dakwah. Cuma usul dakwahnya laki-laki dengan wanita beda. Ini kan jemaah masturat, mesti ada perbedaannya itu kalau jemaah rijal dengan jemaah masturat. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sering kita dengarkan dalam bayan hidayah bahwasanya ketika berangkat di jalan Allah, harapan kepada makhluk dihilangkan, permintaan kepada makhluk dihilangkan. Itulah usul dakwah. Empat penyakit umat. Apakah penyakit umat itu? Bila harapannya bergantung kepada makhluk, permintaannya kepada makhluk, itu salah satu penyakit umat. Inilah mau diobati di jalan Allah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa niballei ri jalanna Allah? Iami antu imaniyah, tappatta niballei. Makarua, ubudiyah, amalatta niballei. Kemudian muamalah, muasyarah, hubungan langsung kepada Allah, hubungan langsung kepada manusia, begitu pun yang terakhir adalah akhlak. Maka untu' amballei anne, iami anne usul dakwaya. Areanganji sumpadeng rumus-rumusna dakwaya. Pertama, nia' nipakaloe. Yang kita perbanyak itu mesti diperbanyak. Bilamana tidak diperbanyak, maka yang lainnya selain daripada empat itu yang diperbanyak, tetapi bukan usul dakwah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diperbanyak adalah dakwah ilallah. Laki-laki, wanita senantiasa membicarakan kehebatan Allah, Allah pencipta, Allah pemelihara, Allah pemberi rezeki. Diulang-ulang selama 24 jam dalam kehidupan kita, Selama di jalan Allah. Kemudian yang diperbanyak, taklim wa ta'lum, belajar dan mengajar. Yang ketiga adalah zikir wal ibadah, dan keempat adalah khidmat, khidmat kepada amir, khidmat kepada teman, bahkan khidmat kepada tempatan. Kemudian empat hal yang dikurangi, dikurangi masanya makan dan minum. Kalau rijal dikurangi keluar masuk masjid. Kalau mastura di rumah, dikurangi keluar masuk majelis. Sedikit-sedikit terhindar daripada majelis, sedikit-sedikit daripada izin ke majelis. Maka anre anggappa hakikat tappa, hakikat ilmu punna saing suduk punna ri majelis. Nah, punna keluar rumah ia tidak menjual, kalau jamaah mastura, maka dikurangi tu mastura kalau di rumah, keluar majelis. Kalau laki-laki, ya keluar majelis juga di masjid, apalagi keluar masjid, kan masuk masjid. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga dikurangi bicara sia-sia, termasuk bicara dunia. Jama-jamanna ibu ka jama-jamanna bura'ne, nete mi guru bicara di jalan Allah, pernah bicara lino ja. Motere' paki nampaki bicara. Maka di jalan Allah, senantiasa bicara tentang agama. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat adalah empat yang terakhir dikurangi daripada, apalagi masa tidur dan istirahat. Wattunna tinroa, wattunna istirahat, kan. Minimal punna allo tinrota katte bene bura'nea sejam. Punna bangngi 5 jam. Mulai jam 10 sampai jam 3, jam 3 bangun tahajud sampai subuh. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, empat hal yang dijaga, yang tadi dikurangi. Dijaga ketaatan kepada amir, selagi amir taat kepada Allah dan Rasulnya. Kalau laki-laki, ya tetap taat kepada amirnya, karena laki-laki. Kalau wanita, tidak ada amir itu bagi wanita. Yang ada itu bagi wanita itu pemimpin, penanggung jawab program. Penanggung jawab program inilah yang mengatur itu program kepada makmur. Maka amirnya wanita di jalan Allah kalau mastura adalah rijalnya. Jadi apa yang diputuskan rijal, diputuskan taklim, khidmat, pembacaan kitab, muzakara, itu sami'na wa ata'na. Nah, itu amirnya itu mastura itu pada rijalnya. Cuma ada yang dikatakan penanggung jawab. Itu penanggung jawab itu yang mengontroli. Nah, kalau bisa penanggung jawab mastura itu di kalangan wanita, tidak ada amir, yang ada penanggung jawab amal. Ada juga yang mengatakan penanggung jawab program, penanggung jawab mastura. Tetapi yang lebih bagus, alim ulama katakan dalam dakwah adalah penanggung jawab amal. Yang dikatakan penanggung jawab amal bukan hanya diarahkan saja, "Anu petugas taklim, oh, anu petugas musakara," tetapi dia yang mengawali. Taruhlah si A nataba petugas taklim, tapi si B penanggung jawab amal. Oh, iya, pakaramulai rong, nabaca se're hadis, rua hadis, nampa naserahkan mae ri petugasna. Simbaji'na kamanjai. Maka punna tena nampa kamanjai, ya minimal diarahkan. Oh, iya, anu, pak, orang ini sumpah nataba tugas. Kan tentu sampai taklim punna dibahas, kan tentu sampai taskil punna dibahas, diporongi supaya najama tugasna. Itu yang dikatakan penanggung jawab daripada amal. Amirnya perempuan kepada rijalnya. Kalau rijal sendiri, ya amirnya kepada jamaah sendiri yang ditunjuk sebagai amir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus yang dijaga di jalan Allah sifat sabar dan tahan uji. Kalau laki-laki menjaga kehormatan masjid, kalau perempuan di rumah menjaga kehormatan rumah. Dalam rumah yang kita tempati jangan sampai membuat tingkah laku kita atau kata-kata kita yang membuat daripada tuan rumah ataupun tempat yang tersinggung dengan ucapan, dengan kata, dengan perilaku. Itu kehormatan rumah semua yang dijaga. Termasuk alat-alatnya itu, tapi nanti diberikan adab-adab tentang pemakaian alat dapur ketika kita berada di tempat yang kita tempati untuk program. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang keempat, usul dakwah yang ditinggalkan, ditinggalkan mengharap kepada makhluk selain mengharap kepada Allah, meminta kepada makhluk selain minta kepada Allah, memakai barang saudara Islam kita, laki-laki pada laki-laki, perempuan sama perempuan tanpa minta izin kepadanya, kepada pemiliknya. Kemudian ditinggalkan sifat boros dan mubazir. Termasuk itu sifat boros dan mubazir itu bagi wanita, sike'de' korbanna. Nah, jadi punna nia' taba petugas khidmat, dia mulakat dulu 3 menit. Siapa korban tadi? Oh, sikinne korbanna nassanne. Jangan sampai njo korban sike'de', mingka catatanna juga mastura ta'liwa-liwa. Nah, maka sebelum maccataka jokang masturaya, ka biasa tu punna jamaah mastura biasa loe nabalanja, niloloi korbanta ri jalan Allah, kesempatan untuk pakasannang masturata ri jalan Allah. Ka biasa anjo jai catatanna anjo masturaya, korbanna rijal kasike'de. Sanggenna anjo biasa ni laporan nakana, "Ih, ngapa najai kamma catatanna niki?" Iya tonji nikaparlukang jokang orang, orang memang nasi di korbanta. Nah, jadi jalan Allah memang banyak korban kalau mastura. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan juga berlebihan, termasuk juga boros itu karena sedikit korbannya nia' tambahi, tapi tanpa musyawarah yang mau nambah itu. Tanpa melalui dengan musyawarah langsung natambahi, langsung natambahi karena sedikit dengan anjo, makanya langsung memang dipakaloi tama program ta. Jemaah yang dimuliakan, korban ta. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir tadi sih, was nang basir. Kemudian empat hal yang ditinggalkan. Nggak kena ngaji. Empat hal yang jangan disentuh di jalan Allah, laki-laki maupun rijal. Masalah politik, khilafiyah, perbedaan, kemudian aib-aib rumah. Punna mastura tena nacarita aib-aibna balla' kakuliang le'baka gara ri balla'na yang dari kampung anu dan di balla'na yang anu kamminne-kamminne. Jangan ceritakan itu aib. Begitu pun rijal, rijal kamma tonji, ancarita anjo sumpaeng kakuliang kampung le'baka natampaki garang, kakulianna anjo masigi' le'baka natampaki tika, kakulianna anjo kampung le'baka natampaki jaulah silaturahmi. Jangan diceritakan, itu ditutupi. Siapa yang menutupi kampung saudaranya, maka Allah akan menutupi daripada aib-aib kampungnya. Yang dimuliakan oleh Allah. Terus yang tidak boleh disentuh masalah status dana dan sosial, pangkat dan jabatan kita, profesi kita bagi ibu, profesi bagi laki-laki, jangan dibicarakan di jalan Allah. Kita hanya mengatakan hamba Allah, umat baginda Nabi, laki-laki dan wanita yang saat ini sementara menjalankan tugas kenabian, tanggung jawab kepada agama, kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setelah diberikan tentang usul-usul dakwah, nanti di jalan Allah kita lengkapi, maka salah satu adab lagi berangkat di jalan Allah. Maka kalau musyawarah bagi rijal, itu diawali daripada program kita dengan musyawarah. Jadi dalam musyawarah itu kita harus biasakan diri, karena tidak selamanya siagangki' tau pengalaman antu assulu'. Nah, ini kan diseling-seling, ini jadi bagi ibu, itu sami'na wa atho'na kepada rijal, apa yang diputuskan rijalnya untuk rombongannya, karena jumlah masturat ini 11 pasang, berarti dibagi dua, ada yang 6 pasang, ada yang 5 pasang. Maka dengan keputusan rijal, dengan musyawarahnya itu kita ikuti saja bagi mastura bagi kepada rijalnya untuk membentuk daripada sifat-sifat. Karena tidak selamanya sumpaeng siagangki' kurang assulu', lai' siagang terusiki', kasingka ri bagang joki gang 15 hari, katte nampapi 3 hari, sisa'la' maki' punna kamma anjo. Maka dibiasakan untuk diselang-seling supaya terbentuk sifat-sifat yang Allah inginkan. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di jalan Allah ada musyawarah. Musyawarah itulah yang menentukan daripada program rijal maupun daripada mastura di rumah, rijal daripada di masjid. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam musyawarah amir yang menentukan keputusannya kepada makmur. Maka yang diputuskan terkadang biasa petugas hikmat. Nah, petugas hikmat ini, kalau kita ditugaskan petugas hikmat sebelum mengerjakan tugas kita, maka sebaiknya bagi mastura dan rijal kita sholat sunnah dulu, sholat sunnah 2 rakaat, sholat hajat. Supaya apa juga jamanya na lumayan ke Allah Ta'ala. Kemudian karena ini ringkas-ringkas saja karena lebih ring luhur. Punna jariki' petugas hikmat, baik bura'ne, iareka baine terutama ri balla', punna appallu maki' anjo sumpaeng, apalagi pallua lagi koro-koro apa antu mae la siratanga nipare', kisikkirikang anjo sumpaeng pallu-palluta. Mudah-mudahan anjo sumpaeng tau angkanre bate palluta nisare kekuatan ri Allah Ta'ala untu' ambajiki amala'na, apalagi tingkatkan pengorbananna. Ikarenekke ni petugas hikmat, mudah-mudahan anne bate palluku nakanre makmurka, makmurku agangku anjo nampapi 3 hari nakkulle meningkat pengorbanannya menjadi 10 hari, 15 hari. Nah, niatnya orang beriman laki-laki dan wanita itu lebih baik daripada amalnya. Nah, sanggenna biasa le'baki nikanre anjo sumpaeng, santapanna anjo sumpaeng, pallu-palluna anjo sumpaeng masturaya, nia' kekuatan rijalka, apalagi paranna mastura untu' ambajiki amala'na karena niatna anjo tau appallu bajiki. Nah, karena diawali dengan sholat hajat. Nah, kemudian najamai dengan zikir. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus yang kedua, ditugaskan menjadi petugas taklim. Petugas taklim ini ada sungguh-sungguh sebelum taklim jam 9 biasanya, maka diselesaikan amalan infirodi sebelum taklim itu. Kecuali petugas hikmat, punna petugas hikmat di mana tangan taklim, tapi punna selesai saja hikmatna ri dapur, kan tu dia tu minum taklim. Kemudian seterusnya ada musakarah. Jadi amir musakarah ini ya sesuai dengan keputusan siapa yang ditugaskan amir musakarah. Musakarahnya ini, kalau bisa anjo tommo ri program anjo kianu, kipanta musakarah, tena kisulukangi anjo ri program. Adab mendidik anak, adab rumah tangga, pesanang wanita, amal maqomi rijal mastura. Terkadang biasa anjo niaka ri mastura tena nikuasai, angngalleki' pantarangang anu, pantarangang poeng musakarah. Padahal arahannya itu dalam dakwah ini ulama katakan, kenapa mesti yang ada di program itu mesti kita musakarahkan? Karena bahasana anjo sumpaeng tu bayanga anjo ka nabahasakang. Anjo tu bayanga tena nassulu' battu ri anjo ri poeng-poeng musakarahna tu masturaya. Jari punna anjo ka tani musakarahkang makana biasa nia' mangulu, "Eh, katte bayang di apa lakupau?" Teai kamma naku tangang naku apa lakupau? Karena joka musakarana, pantaranganna poeng-poengna. Makanya kalau dimusakarakang itu poeng-poeng mastura, pesanang wanita, mendidik anak, kalau dikuasai itu, punna nihapal ji mintonja pesanang wanita, ada rumah tangga, nikuasai juga tidak mungkin nakana ma'murka, "Tangnga anre kusiap," tapi tetap nakungi nakke si insya Allah, karena nia' manusia poeng-poengna. Nah, jadi biasa sebaiknya, walaupun tidak ada larangan pantarangang poengna injo, tapi simbaji'na punna kullei, injo niaka ri program kita musakarakan. Mungkin hari ini pesanang wanita rumah tangga, besok, ya, amal maukum rijal, maukum wanita. Supaya dikuasai ma'murka. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan musakara ini bukan hanya yang ditugaskan saja berbicara, tetapi dilemparkan. Mungkin lima pasang, nah, Allah ngasih kan jadi limanya. Apa yang nisseng hari musakarana. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian setelah itu ada ta'am siang setelah musakara, kemudian lanjut asar, ada lagi taklim setelah asar yang diputuskan sebelum bayang. Jadi bayang ini punna kullei dipercepat waktunya, punna kullei teaki mangkin tette' 5. Nah, biasana punna bayangi tau, la'buangi taskilka daripada juga bayangan. Nah, disisihkan juga yang petugas bayang, disisihkan waktu untuk taskil. Jangan sampai suka wattunna bayang, la'bu bayanna, sanggenna petugas taskil kasukuki. Apa nia' semangat anjo ri taskilna nikanaya mastoro, teai bayanna, sitojenna, tetapi taskilna anjo sempat nale'baki bayang, bagi mastoro. Dan bagi rijal yang ditugaskan petugas taskil, tega langsungi, insyaallah, sodorkan petugas taskilnya. Anjo taskil kasitojenna sallo. Makana nitugaskan tarua tau, injo lagi rua tau na sike'de'ja. Punna apalagi ta'bara tu nusra. Jadi taskil kan langsung nikungi, sulu mae taskilnu. Punna manna kulle, punna kulle nomor sulu mae, jadi boko taskilna ka joka taskil sitojinna, punna nia' wattu la'bu. Karena nikuta'nang intu langsung taskil, ngapa langsung cash nakke? Karena anre nassing penjelasanna, jangan sampai nitaskil joka tau nicataka, tu tena buru'nenna. Yareka taskil sulu natunia halanganna, nikuta'nang ro, tikamma ta'lim ballatta. Punna tu tanga langsung, punna petugas taskil ini salah satu contoh anunya, adabnya petugas taskil, punna tu tanga le'ba' sudu, tega langsung kio sudu taskil ri jalan Allah. Punna tu petugas taskil mastura bayar terlebih kepada mastura, kepada sesama mastura. Tetapi diarahkan ibu, hidupkan ki ta'lim rumah tadi, patallasa' ki ta'lim ballatta karena persyaratan itu sudu jalan Allah, tallasa' ki ta'lim ballaka. Terkadang tau rekang makan susulu kita ngolle kes, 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 kes. Padahal tanga tallasa' ta'lim balla'na. Sangina battu sulu bingungi. Karena apa padat keperluan ngapantara. Nah, maka salah satu tu adab taskil itu arahkan dulu menghidupkan ta'lim rumah yang bagi yang baru. Nah, maka punna mole-mole mau diarahkan tingkatkan pengorbanan. Apalagi sudah lama dalam dakwah ini tidak berangkat jalan Allah tiga hari. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian masalah doa, doa ini sesuaikan dengan kondisi. Punna sokoki wattunna, bisa doa setelah langsung bayang. Tapi punna la'buji wattunna, kulle tonji doa setelah nanti taskil, karena yang didoakan itu apa yang dibacakan dalam kertas taskil itu simbaji'na kamma anjo. Tapi karena biasa anre mo tawa'junju punna lebi taskil nampa doa, maka bisa juga setelah bayang bagi rijal baru doa, langsung doa, setelah itu baru taskil. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah itu ada lagi musakara. Kalau jamaah rijal mastura tiga hari, nia' musakara di mangaribi. Punna 10 hari, 15 hari, terkadang biasa anre te musakarana karena infirodi antara maghrib dan isya. Tapi kalau tiga hari ada musakara. Ba'da isya ada lagi musakara. Cuma terkadang musakara iya riolo nyo sumpah de ta'amanga dibandingkan nikana fadilah tahajud, adab taklim akhir, adab tidur. Tapi biasa tongi masturaya walaupun tercatat ganjo ri program, karena le'baki tau nganre na halakata anu, fadilah tahajud, kemudian musakara, apa arenna, taklim akhir, biasa nalleki nana saya kinnianna panganreanna, sehingga le'baki nganre, amalang kiri lima mina pari. Nah, dan ketika dalam program itu dicatat jam 10 waktu istirahatnya, maka diusahakan selesaikan infirodi sebelum jam 10, supaya tena menit tupar amalang infirodi, nyumarang paling masa yang amalang istimai. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, amalan malam. Nah, punna nia' tu tinro, minimal injo punna nia' tu ngerang alat, apa, alat alarang, punna kulle temeki pasa'ra jokka, biasa ganggu injo sari'battanga, punna la tahajjuki yareka apa intu mae. Pokokna yakin mamaki ri Allata'ala angkana eka ri pabaunganna punna narapaki pattahajukangku kari. Terkadang biasa niaki bisi-bisinna ri tianjo tu tanga biasa langngere kamonjo. Karena tahajjuki mingka sa'ring sa'ra tonji anunna, tapi sa'ra anunna tena tonji nambaung-baung. Jadi nia'kang mami ri anua. Jadi dalam dakwah itu dijaga memang kesatuan hati. Memang dikatakan lebih baik pecah tertib daripada pecah hati, karena padahal arahannya itu untuk mendapatkan kesatuan hati itu, untuk mendapatkan tertib satu hati betul. Jadi punna bahasa angkongki lebih baik pecah hati daripada pecah tertib, takkulleaki tertib punna tenaki satu hati. Jadi minimal injo satu hati kalau nampaki tertib. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian punna nia' pole urang tahajjuki na mala-mala sa'bang, doakan saja. Gassingka niperingati secara anu bahasa nyingu-nyingu, tapi doakan saja. Dengan kelembutan diperingati dan doakan dalam tahajud kita, mudah-mudahan semangat tongi tahajud, sampai tahajudna. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah itu persiapan sholat subuh. Sholat subuh ada musakarah, musakarah enam sifat. Jadi enam sifatnya perempuan itu beda dengan enam sifatnya laki-laki. Punna buru'ne ada targibia enam sifat sahabat, ada tarbiyah. Tarbiyah enam sifatnya itu laki-laki yaitu sebelum duhur. Itu dua-dua di situ. Itu arahannya itu dua-dua di situ. Kemudian kalau targibiannya itu, targibiannya laki-laki adalah di waktu subuhnya. Baru nabayangkin tu, coba ada sifat kelle, targibia kunjo. Punna mastura targibianya adalah pada waktu subuh dia. Setelah halaka tajwid. Targibianya itu mastura dia sebelum duhur. Nah, setengah jam, jam 11 sampai setengah 12. Itu targibianya, satu orang berbicara, yang lain mendengarkan. Kalau tarbianya dua-dua semua berbicara, bagi wanita mastura biasanya itu di waktu subuh. Nah, kammanjo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kulle tonji punna jamaah 3 hari anne, kulle tonji rijalka iareka pinruangka iareka sikalika salama' garaka tallung allo tallung bangngi ri jalan Allah, rijalka sare mae musakara, ri rijalna sare musakara mange ri masturana, maka nicata'mi injo ri porogang kana rijal petugas musakara, maka punna nia'ja pengalaman ri se're rombongan kulleji masturana tommo sare musakara, targibe mange ri paranna mastura. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum musakara enam sifat ada halaka tajwid. Halaka tajwidka anne tena nasingkamma halaka Qur'anga. Nia' todo ri jalan Allah halaka Qur'anji, sanggenna nibaca minjo mae bacaanga tena niperbaikan. Anjo nikana halaka tajwid manna punna se'reja sura', nala'busu' wattunna, iya tommo iya daripada tena baji'-baji'ki injo suraka. Ammukopi nilanjukkangi sura' selanjutna. Maka punna pale baji'ki sura' pertama, sura' kedua, sampai seterusnya sampulo sura' dijikangang pole, maka punna ruaji sura' nibajiki bacaang nanrapi' wattunna setengah jang, ya. Tea maki tongko'mi. Tega kunni palimbang. Nah, setelah itu ada yang dikatakan sholat Isra. Nah, sholat Isra persiapan daripada mulakat. Mulakatnya ini ada juga adabnya. Mulakatnya sesuai yang berurutan, berurutan. Nah, makanya kalau panggil, nanikio' kiri ya masturata, dengan lemah lembut karena nama itu adalah apa namanya? Saranna masturaya adalah aurat, maka ahlian dianu. Nama yang aurat maka ahliana nikio' daripada rijalna kio' daripada ahlia, jangan nama aslinya. Jamaah dimuliakan oleh Allah, kalau mulakat ketemu dengan rijal, dai dan daiyah, minta kalau besar laporan amalannya itu mastura. Tetapi biasa punna mulakat, katte mi mulakat rong punna allo pertama. Tapi punna nia' ma'murna injo amirka lapor ma amir, ero'ka mulakat, sare ma'murta punna tau beru. Punna ero'ki pertama pale, maka punna ero'ki kana pinruangki supaya nia' kesan-kesanna, ya kulle tonji allo makarua. Nampa mulakat, kalau besar amal, teakamma antu mae amalan salama' kinne ri balla'ka jaji tunusra, teakamma antu mae pangada tun rumaya, jadi program atau teakamma. Maka ri masturaya kutanangantu mae rijalna kattea ri masigi'ka jaji tunusra, teakamma antu mae keadaan kampong baji'i. Nah, itu kalau besar amal hari ini. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus sebelum mulakat, ini salah satu juga adab mulakat, maka bagi mastura dipersiapkan dirinya untuk pakaian-pakaian tangkasa' yang dipakai, punna kulle injo nangaia daripada rijalta. Nah, ka biasa injo rijal, "Kangngapa na nibagang mani kalau kusare injo kulangngere'?" "Ih, ngapa na nibagang makatte na bapa'na si anu nunta masturata?" Nakana, "Teakamma tangnga lima taua na injo masturaya nampaki silallekang, marammi rasa nilangngere', marammi rasa nianu, niara'." Karena ternyata pada injo mastura tidak tahu persiapanna kangkana rasi buntu rijalna. Tidak tahu nangka-nangka aseng minimal je'ne' sambayang. Nah, ini punna mulakat untuk menyenangkan suami. Minimal jadi anrio-rioki, pokokna punna pole tanganrioki, yang penting je'ne' sambayang, kemudian nia' injo sumpadeng perasaan senang bagi rijal kepada masturanya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus, sokko ko tadi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di jalan Allah perlu ada kesungguhan. Dalam program mastura, memang dikatakan tuan rumah ini menjadi tamu. Yang menjadi tuan rumah adalah jamaah gerak. Maka diminta daripada keikhlasan apa-apa yang perlu dipakai dalam rumah tersebut. Maka program untuk mastura, teaki ro sarei jama-jamang tuan rumah punna nampai pi sipattang. Itu pernah saya juga dengarkan itu, karena ero' nipakacini' inni tuan rumaya apa jama-jamanna inni tamuku punna niaki ri balla' kan program. Angganna pi 24 jang lalomi sipattang siallo, nisareng program juga tuan rumaya, apalagi tau pengalamang, katte ta'ling di. Kutugaskangki masturata inni ri balla', iya ta'ling, iya musakara, karena tau pengalamang. Allalopi sipattang supaya nussemi injo sempara, oh, kaminne jamanne, ka tassere-sere termasuk terkadang biasa maraeng anunna, maraeng program, maraeng pergerakan ada mungkin perbedaan sedikit-sedikit. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalo sipattang, nampa nisare program tentang tuan rumahnya. Kemudian bagi jemaah dipersiapkan perlengkapannya sebelum berangkat, minimal ta'lim, nampangka, punna kulle pole ni hijab. Nah, maka sebelum lampa kinne, maka persiapkan daripada pakaian-pakaian kita, kos tangan, kos kaki, dan lengkap cadar dan purda, serba hitam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum ta'lampa, maka musyawarah maki' ri masturaya naila mutakallim, mutakallim mae ri tuan rumaya. Jari teaiko tonjo masturaya bicara ta'ruf mange ri paratta manawalla' injo ri ba'benena kunjo ri battuaya, tetapi termasuk rijalka ta'rufki mae ri paranna rijal injo tuan rumaya. Nah, ta'ruf tongi kunjo kabattuanna, apa tujuan kabattuanna, antekamma sebarang subarang ngallo kunjo tika. Iya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya bayan masturat ini masih panjang yang mau dibicarakan, tapi karena waktu yang tidak memungkinkan, mudah-mudahan amir-amir jemaah maupun daripada makmur yang punya pengalaman dalam masturat dilengkapi di jalan Allah ketika musakara, baik masturat maupun daripada rijal. Karena ini masih banyak yang mau dibicarakan, tetapi karena waktu yang tidak memungkinkan memasuki waktu duhur, maka kita, apa yang kita dengarkan tadi, kita siap amal dan siap menyampaikan saja, insya Allah. Jadi, berangkat sesuai dengan adab, sebentar pada duhur mungkin berangkat, dipanggil rijalnya sesuai dengan panggilan masing-masing rijal kepada masturah. Mobil yang dimusarakan, itu yang juga yang dimusyawarahkan sesuai dengan pengaturannya itu jamaah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, battu ri kamponga, teaki ro antama ri ballaka, punna tang le'baki nitampakki ulang anjo balla, nitampakki, ya, walaupun le'ba' nitampakki riolonganna, tetapi sunnahnya ditampakki ulang lagi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang kita dengarkan, siap amal sampaikan, kita doa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, ya Rahman Rahim, siang hari ini, ya Allah, hamba-Mu ingin berangkat di jalan-Mu, ya Allah, laki-laki, wanita, ya Allah, untuk memperbaiki daripada iman amal kami, ya Allah. Sebelum kami tinggalkan daripada kampung halaman kami, ya Allah, Engkau turunkan hidayah-Mu di kampung yang kami tinggalkan. Engkau jaga daripada anak-anak kami yang kami tinggalkan. Lindungi mereka, jaga mereka, ya Allah. Sebaik-baik pelindung dan penjaga hanya Engkau, ya Allah. Bimbing kami dan apa yang kami tinggalkan, Engkau bimbing dan tuntun, ya Allah. Sebaik-baik pemimpin, penuntun dan pembimbing hanya Engkau, ya Allah. Nampakkan kebaikan kami yang mau bergerak, ya Allah. Nampakkan kebaikan saudara-saudara kami, apa yang kami tinggalkan kepada di mata manusia, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman Rahim, kami tidak punya daya dan kekuatan, ya Allah, yang punya daya dan kekuatan hanya Engkau, ya Allah. Rubahlah sifat buruk kami menjadi sifat yang baik, ya Allah, akhlak buruk kami menjadi akhlak yang baik, ya Allah, iman yang lemah Engkau kuatkan, ya Allah, amal yang lemah Engkau kuatkan, ya Allah. Satukan hati kami di jalan-Mu, ya Allah, selama 3 hari 3 malam, ya Allah, dengan jemaah gerak beserta dengan jemaah tempatan, ya Allah. Terima doa kami, ya Allah, kabulkan hajat-hajat kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.